बहुत सारा वीडियो देख्या होगा आपने अभी तक, जिसमें कि शहर और गांव को फर्क बताए। ये हमने तो जो वीडियो ना देख्या, मैंने उना वीडियो ना में तो शहर वर्सेस गांव, गांव वर्सेस शहर, इनमें दादा वी छोरा हुण अने छोरी हुण, वो छोरा हुण जाए ने उनी छोरी ना का सामने असी देहात जैसी बात करे। अन ई असा ज वीडियो ना देख्या अपन ने, शहर ने गांव में कई फर्क रहे। लेकिन इंदर पटेल का वीडियो जो यूट्यूब पे आए, अपना दोस्त का, मतलब म्हारा, उनमें जो है कि ओरिजिनल बिल्कुल 24 कैरेट 20 तोला अपनो दूध बराबर वो खाली उनमें मिले है, या तमारे मालूम है। तो आज हूँ तमारे एक नयो फर्क बतई रह्यो हूँ, गांव और शहर में कई फर्क रहे। जो आपबीती रहे नी, वा आपबीती सब पे भारी रहे। थ्योरी से ज्यादा प्रैक्टिकल काम करे मित्र हुण। अन इंदर पटेल का वीडियो में तमारे मालूम है, जो बात मिलेगी एकदम सही साट मिलेगी। तो बात थोड़ा दिन पहला की है कि शहर ने गांव में कई फर्क रहे। अन इनी कहानी में हूँ तमारे या भी बताऊंगा कि जो चीज अपना कने रहे, उकी कदर नहीं रहे अपने, अन जो चीज अपना कने नहीं रहे, अपना उकी बहुत कदर रहे। तो मित्र हुण, हमारा गांव का पंडित जी, हमारे घरे एक छोटो सो मांगलिक प्रोग्राम, शुभ प्रोग्राम थो। अन तारीख बहुत पहला से फिक्स हुई है। कई वो हमारा रोहित विनय की मम्मी के आणू भेजी रहा था, जद की बात है। तो अब हमने सब रिश्तेदारी ना में खबर कर दी। अब शहर में तो हमने देखियो कि बहुत दूर दूर से लोग बसी जाए, इका लिए न तो कोई उनका अड़ोस पड़ोस में ज्यादा ओळखे, न कोई से भी ज्यादा निजी संबंध नहीं रखे। अन रिश्तेदार ना भी इतनी दूर छोटा मोटा प्रोग्राम ना में आवे भी नहीं, अन वी भी कां माथा फोड़ी में पड़े, इका लिए छोटा मोटा प्रोग्राम वी करे भी नहीं, न्यू ज निपटे दे मामलो। तो मित्र हुण, अबे हमार तो रोहित विनय की मम्मी के आणू भेजनू ने गाम को आणू भेजनू, तो तमारे मालूम है, सांझ से ज हमारा मामा जी घरे ने, भुआ घरे ने, मासी घरे ने, जाजी ना घरे ने, मतलब असा करीबी करीबी जितरा रिश्तेदार ना रहे, सब घरे खबर कर दी पहला से कि भाई फलानी 24 तारीख का दिन तमारा सबके आणू है, 25 तारीख का दिन अपन आणू भेजांगा। अने सांझे जो है कि कथा भी है। अने दादा दूर दराज का असा आना जाना मौको लगे तो हम गाम का तो छोड़ा ज नी। मौका जो भी मिले अपना आला का साथ में रहने का, अन जो हंसी मजाक करने का। तो भैया, अब भगवान को असो करनो हुयो कि उना हमा गाम का पंडित जी, न्यू तो पंडित ना बहुत समझदार रहे। जद भी कोई के तारीख दे कि किन दन को मुहूर्त अच्छो है, तो वा उनका किन दन काम नी है, कई में की नी जानू है, उन दन को ज मुहूर्त अच्छो निकाला है वी, क्योंकि वी खुद ही तो मुहूर्त निकालने। अब वी जो की दे वा पत्थर की लकीर, उनने की दियो कि भाई सोमवार का दन अमावस है, तो भैया सबको माननी पड़ेगी कि सोमवार का दन अमावस है। अन कदी कैलेंडर में न्यू लिखियो कि मंगलवार का दिन अमावस है, तो वी महाराज ना की दे कि वा सांझे रात का है न, वा अच्छी नी है, वा सोमारी अमावस अच्छी है। अब तमारी मर्जी। तो दादा, आखा गाम की बई बेन ना सोमारी अमावस करे, जिन दन महाराज ने बतई उन दन ही होएगी। तो वी महाराज ना भी उनका कई काम नी रहे, उन दन को अच्छो मुहूर्त बताता होगा, असो म्हारो अंदाज है। अब सही तो उनकी वी जाने न, वो रघुवर जाने जो ऊपर बैठो। तो हमारा महाराज जी ने की दियो कि भैया, जो भी तारीख मने अभी बताई थी, 28 तारीख, उन दन कई 24 तारीख, उन दन सबके पावणा आणू है। सांझे 3 बजे पावणा आने मंडी गया। 4-5 बजे हम भिड़्या थे, आखा गाम में घरे घरे जई ने की आया कि भाई, सांझे सत्यनारायण भगवान की कथा है, अन तमार सबके सुनाणु है, बई बेन ना सहित। तो भैया, हमारे तो 6-7 बजे तक भी महाराज नी आया, न फोन ना था, नी मोबाइल ना। तो म्हा मम्मी की दिल की धड़कन बढ़ी गई, अन वा कहे कि कारम माजीड़ा, ये अपन ने पावणा बुलई लिया, न गाम में की आया, न महाराज घरे तो तालो लग्यो। अब महाराज घरे, महाराज ने महाराज माई दोई कई मालूम कहाँ चली गया। तो वी जाते जाते एक हमार दूसरा भैया के की गया कि यार, तम उना बाबूदा घरे खबर कर दीजो कि म्हारी रिश्तेदारी में कई अर्जेंट काम आई गयो, तो हम दोई जना माँ जई रिया है, उनकी कथा वी उनका हिसाब से करे। तो भैया, वो सामने वालो खेते चली गयो, तो हमार मालूम नी पड़ी। अन उन्हें आइन सांझे 7 बजे या बात बताई हमारे कि भैया, तमारी कथा तमार तमा हिसाब से करनी है। तो हम म्हा बई, म्हा बाबूजी के कही कि महाराज न्यू की गया था, तमार सिंगाजी महाराज का भजन गाता याद है, कथा करता भी याद है कईं? तो म्हा बाबूजी भड़की गया कि म्हारा का ये कथा याद, म्हारा तो कथा में खाली मैंने वो तीन-चार बात ना याद है। म्हारे तो यूं है, लकड़हारा जाए जंगल में, लकड़ी काट के लाए ने शाम को बेच के, अन जो है कि जो घर में पूजा पाठ कराता है इष्ट मित्रों के साथ ने, फिर उस पे भगवान सत्यनारायण भगवान की बहुत कृपा हो जाती है न। उसके अगले दिन उसको चंदन की लकड़ियों का वो लट्ठा लाता है न, वो फिर बहुत महंगे भाव में बिकता है न। वो भगवान का शुक्रिया अदा करता है, भगवान उस पे अटूट कृपा कर देते हैं। म्हारे तो खाली इतनी बात याद है, अन जो हूँ इतनी बात करी, कदी की दूं ने पाँच घंटी बजे दूंगा कि हाँ, पाँची पाठ हुई गया, तो फिर मामलो गड़बड़ रहेगो। ये सब अपना रिश्तेदार ना ने गांव का, तो अब इमीडिएट में कईं महाराज की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो उनने म्हारे क्यो कि तू शिपरा ट्यूशन जाए है, तो माँ का महाराज से कईं थारी मार पेंच होए, तो उनके बुले ला, कदी वे हाँ कर ले, तो उनका हाथ पग चबद। अब तो भैया, अब हूँ शिपरा बढ़ियो, अब शिपरा बढ़ियो न, वहाँ मैंने महाराज के ढूंढिया, एक महाराज के, तो उना महाराज बा ने क्यो कि, "हाँ, चल रहा तो चलूँगा मैं, पर दक्षिणा कितरी दोगा?" अब भैया, हम हमार गांव में कईं कहना ना, महाराज के 251 रुपया दीधा ने कईं सीधो सीधी दीधा। तो मैंने डरते डरते महाराज के क्यो कि महाराज, अब तमारी फीस की तो मालूम नी, पर हम, केतरा लोगा तम? हूँ थोड़ो शुरू से समझदार है, मैंने क्यो अपन पहला से क्यों कबूलो, पहला इनका कने कबूलो, वी कईं के, नी तो फिर उका बाद में अपन भाव करांगा। तो उना महाराज ने क्यो कि देखो, ये रात का माहौल है, पहले तो मुझे ले चलना पड़ेगा, छोड़ने आना पड़ेगा तुमको, और मैं 211 रुपये से कम नहीं लूँगा। हाँ, तो भैया, मैंने क्यो कि ठीक है महाराज, 211 लोगा तम, 211 दांगा, कथा में मजा आई जाना चाहिए, तम 251 लीजो। महाराज बा भी गदागद हुई गया ने, उनको शंख ने झालर ने किताब पानड़ा ने ये धर लिया ने, म्हा पच्छे बैठी गया। वे भी खुश कि यार, आज तो जजमान 251 देगा ने, हूँ भी खुश कि 251 तो उना महाराज का भी देना था, 251 ही इना महाराज का भी देना है। तो भैया, अब हूँ उनके न्या लीन आयो ने, म्हा बई ने म्हा हाथ पकड़ीन भीतरे खींच्यो, कितरा में ले आयो इना महाराज की? इने तो ज्यादा चकाचक लत्ता पेरिया है, ऐसो तो नहीं कईं 1000-2000 वाला महाराज होय? तो मैंने क्यो कि इतरा में 251 में लायो है, तो म्हा मम्मी भी खुश हुई गई ने, फिर वे आड़ी सब कथा सुनने बैठी गई ना, याड़ी महाराज ने उनको तूकत्यान लगायो, अन महाराज ने देख्यो कि यार, यहाँ तो बहुत लोग आया रे कथा सुनने। इस शहर ना में 5-10 आदमी आए कथा सुनने। सत्यनारायण की, भगवान की कथा पहला तो कोई कराय नहीं, कराय तो सुनने वाला भी घर घर का ही सुन ले, कदी एक आध के, कदी कोई को बुले लेता हुई तो भले ही। अब न्या तो पूरो घर भरियो बई बेन ना से, ने आखो आंगणो भरियो पावणा ना से ने गाम का दादा भैया ना से। अन आई महाराज ने कथा चालू करी, आई आड़ी कथा चालू करी। अन जो हमारा गाम ना में होय, उज हुयो। माँ तपेलो धर दियो एक, अने एक तगारी धर दी न, जितरी बई बेन ना कथा सुनने आई, सब किलो किलो, डेढ़ डेढ़ किलो गहूँ लई, तो वो महाराज को भी असो मन लागतो जाए। अन वे उन्हें तपेलो आखो भर दियो गहूँ से, अन वा तगारी आखी भर दी गहूँ से, अन हजू 10-15 पोलका की पीस ना धर दी उनका सामने। कोई आवे पोलका की पीस लावे, ओ हो हो हो। अन भैया, महाराज तो उलड़ी उलड़ी कथा बांचे, महाराज तो उलड़ी उलड़ी कथा बांचे। अन महाराज ने सोचो कि कसा कथा के लंबी और कसा खींचूं, क्योंकि बई बेन ना वहाँ धरती बंदी नहीं होय। अन कोई 5 रुपया, कोई फाटा 2 रुपया, हाँ, फाटा भी चले, अभी तो सब कथा में फाटा चले। अने कोई असा, कोई 1 रुपयो न, कोई 2 रुपया। अने भैया महाराज को तो इन्हें गजर गट्टा कर दियो। अने फिर टूटमान व्या वे पावणा ना, अने टूटमान व्या गांव वाला ना। कोई 5 रुपया, कोई 10 रुपया, कोई 5 रुपया, कोई 10 रुपया। और मना महाराज की तो अकल काम नहीं करे। वो के के हूँ ना कुंवारला आयो है कथा करने की, वहाँ माँ लक्ष्मी का गांव में ये है। अन भैया कथा जसे तसे पूरी हुई। अन खूब आनंद आया कथा में, हमारे भी खूब अच्छा आनंद आया। हमारा महाराज से भी अच्छी बांची उनने, क्योंकि बीच बीच में उनने भजन ना भी गाया। तो क्योंकि उनकी म्याड़ी उगई भी हुई रही थी, तो अब अपन इतरो छिलका क्यों हेड़ां यार, कि उनने पैसा सरू कथा का लंबी खींची कि। अब भैया सब हुई ये कथा ने महाराज तो दांत काड़ता जाए कि यार, आज कथा में अच्छा आनंद आया। मैंने कहा, हाँ, अच्छा आनंद आया। 1400 रुपया, मित्र होण, 1400, 1400 रुपया उनका कने नगद आया, अन कम से कम 1.5 मण गहूँ आया होगा। तो इतना गहूँ आया ने 251 रुपया हमने दे दिया, ने पोलका की पीस ना गोराणी माई सरून। तो फिर उनके हूँ राते 12 बजे का आसपास मेलने जाने लागो, तो वह हमारी रेलवे उतर्या होगा, हम 1 किलोमीटर दूर रेलवे है। अने उना महाराज ने क्यो कि इंदर भाई गाड़ी रोक रे, तो मैंने गाड़ी रोके दी। अन उनने देखी लियो कि आसपास कोई तो नहीं है, तो मन क्यो कोई नहीं है भैया। अब यहाँ 12 बजे राते श्यां श्यां करे रात, यहाँ 12 बजे बाद कुण मिले? तो उना महाराज ने वो सामान सब धर दियो ने मारा हाथ पकड़ लिया ने कह के, "यार, एक बात बता तू, कि यार, तू हर बार कथा कराए नी, तो मेरे को बुलाया कर यार।" तो मैंने कहा, "महाराज, हम ऐसे चाय जदे थोड़ी करावां, आप पाछो अगली बार आणू भेजांगे, जदे कराएंगे।" तो कहे, "नहीं, नहीं यार, तेरे यार, दोस्त, रिश्तेदार, कोई को भी कथा करानी हो नी, तो मेरे को बुलाना यार, तू यार।" तो मैंने क्यो कि, "हाउ, तमार बुले लांगा यार, महाराज जी, असो कईं हुई गयो?" अरे कहे, "इतनी दक्षिणा तो पूरी जीवन हुई गयो रे कथा करते करते इंदर भाई, पर इतनी दक्षिणा पहली बार मिली।" तो मित्र, यो फर्क है गाम ना में, शहर ना में। हम गाम का लोग ना तो प्यार भी करां, प्रेम भी करां, तो आड़ा टूट। हाँ, जिकर दां उको घर भर दां हम। ई देखो, मांगने वाला ना शहर में नहीं जाए, गाम में ही जाए। अभी कुंवार महीने तो है ने, रोज सवेरे भी ढमका कर जाए, कुण 100-100, 150-150 रुपया का भी ढोल ना ले आवे, चाहे जाके भैया ना, अन बजाता भी नहीं आवे न, एक ढूं। अने अबे हम जावां न, उनके आधा किलो गहूं दी दां, अबे आधा किलो गहूं 10 रुपया का आए, अने वह शहर में दुकान दुकान जाए तो चार में से एक दे ने 1 रुपयो पकड़ाए उनके। ये फर्क है गांव और शहर का। तो मित्र हुण, वीडियो कैसो लग्यो? यूट्यूब पर आपको इंदर पटेल। जय हिंद, जय भारत। और या कथा थी अपने सत्यनारायण भगवान की, तो कैसी लगी हैं? उम्मीद है पसंद आएगी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल।